Byen bonjou tout moun, jòdla an kay montré zòt kijan pou palé asi lakontantman-la an lang Gwadloup. Dabò, tini plizyè léta pou palé asi lakontantman-la, kontèl kontan, gé, vant plen, plen vant. Épi sé léta-lasa, ou pé sa di konsa, yo té kontan toubòlman apré davwa yo gannyé chokaché-la. Apré sa, tini détwa ti pawòl, kontèl tjè a moun kontan. Épi ou pé di konsa, tjè an mwen té kontan lè an ay anba laplas-la. Pou kontinyé épi sa, tini plizyè léta pou di kontan toubòlman, kontèl anbè, adan on lang dous, adolé, adoumanman, agwatjè. É épi sé léta-lasa, ou pé di konsa, lè misié li jij ba'y on favè, i té adoumanman. An final di kont, tini on vèb pou di lè ou vwè on moun ka pwofité é i pa achalé kò a'y, é vèb-lasa sé bwè glo oben bwè dlo. Alè-la, mwen ni èspwa zòt té enmé vidéo-lasa.